Azul inelmaden d tnelmadin n uswir amezwaru, ha-yyi daɣ didun ɣ yat temsirt iẓlin s izwlen, lli ɣ rad nẓer izwlen yan ar 20, rad nẓer ula timrawin. Ḍfrat didi. Amya. Yan. Sin. Kraḍ. Kuẓ. Semmus. Sḍis. Sa. Tam. Tẓa. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. Ayyuz nnun. Rad nẓer ɣilad timrawin. Tamrawt, 10 ar 100. 10 ar 100 s temrawin. Ḍfrat, ar tallsem i mad ttiniɣ. 10. 20. 30. 40. 50. 60. 70. 80. 90. 100. Ayyuz nnun, ayyuz nnun. Rad nsker kra n iluɣma iẓlin s izwlen-ad, tizi-nni asn tulsem, alsat asn kullu, tezrim-t, ḍfrem alaɣmu-yad. Rad teẓrem ku azwel, ad as dis nezdi ism-ns s tirra. Ẓrat izwlen-ad, teɣrim mad illan ɣ tirra-yad. Ku ism s tirra, nezdi-t d uzwel d-yusan. Ẓrat taguri tamezwarut. Ma tga? Swingmat. Semmus, semmus. Ayyuz, ayyuz. Nkad, ha semmus. Taguri tis snat. Sin. Sin, ayyuz. Sin, manza sin? Ayyuz, zdi-t d uzwel sin. Ayyuz. Azwel, neɣ taguri tis kraḍt. Taguri tis kraḍt. Tam, tam. Manza tam? Ayyuz. Tam. Tam. Ayyuz. Taguri tis kkuẓt. Ayyuz. Sḍis. Sḍis. Manza sḍis? Ayyuz. Ha-nn sḍis. Ayyuz nnun, ayyuz nnun. Alaɣmu wis sin. Nekki ar ttiniɣ yan uzwel, kunni tinim walli t-id iḍfern. Amya, t-id iḍfern? Ayyuz, yan. Sin, t-id iḍfern? Kraḍ. Kuẓ, t-id iḍfern? Semmus. Sḍis, t-id iḍfern? Sa. Tam, t-id iḍfern? Tẓa. 10. Ayyuz nnun, ayyuz nnun.